Pemirsa, kito masih di program Bebaso Pelembang. Nah, di samping Dea samo Cek Dev, sekarang lagi ado Cek Susi samo Cek Eli. Cek Eli. Kita bakal tanya-tanya dikit tentang acara makan caro Palembang ini. Nah, ngidang, ngidang. Kalau bahasa Palembang itu ngidang, ye. Nah. Apa kabar, Cek? Baik, Cek. Sehat. Alhamdulillah. Jadi, Dea nak tahu nih, itu acara pertamo nih bakalan arak-arakan kan? Nah, apa sih arti dari arak-arakan itu men kato wong Palembang tuh? Jadi arak-arakan itu, penganten lanang datang ke rumah penganten betino, diarak untuk menuju ke duduk ke pelaminan mereka. Oh, ke puadenyo, ye? Jadi diarak. Itu adenyo, ecaknyo tu kan. Jadi dari sini masuk beriringan, kagek diarak rame-rame, naik ke pucuk panggung dengan apo, amboran beras kunyit, panggang ayam, nah, segalo macam lah istilahnya. Oh, iya, iya, iya. Begebut-gebut bendera, itu ciri khasnyo tu, cak itu. Jadi memang dari awal, dari dio masuk sudah buat budaya kito, budaya Palembang. Budaya Palembang. Itu. Ado ciri khas sendiri, ye. Ya. Nah. Nah, ini mungkin pacak dijelaske jugo. APJI ini apo sebenarnyo? Heeh. Jadi, APJI ini adalah Asosiasi Perusahaan Jasa Boga yang mewadahi seluruh catering-catering yang catering-catering Palembang. Yang ado di Palembang sini? Palembang ini. Oh. Jadi, selamo ini kan kadang-kadang kito tu dak tahu kan mano catering, mano ini, mano yang untuk jualan. Wong tu dak pacak bedake. Nah, sekarang ado wadahnyo namonyo APJI. APJI. Nah, mereka ini dididik profesional. Masing-masing di bidangnyo, Cek. Jadi, misalkan dari mak mano caro ngiris sayur, mak mano caro numis yang lemak, oh, mak mano caro nyajike yang bagus, mak mano caro nerimo pesenan. Jadi, dari wong mesen awal sampe nyaji ke pucuk meja wong makan yo, mak mano caronyo supaya profesional, wong terkesan lemak. Iya, iya, iya. Gitu. Nah, ado berapo yang lah gabung di APJI ni, Cek? Selamo ini anggota kami 100. 100? Heeh. Oh, banyak nian, ya. Cuman yang jadi pengurus tetap, pengurus inti ini ado 40. Ado 40. Yo. Tuh. Nah, Cek, kalau abis arak-arakan ini, abis itu apo? Abis ngambor tadi, ya? Ya. Ya, ngambor, masuk kamar dulu. Ngambor di bawah sinilah, ya? Ya. Nah, masuk kamar. Ngambor dulu, naik, masuk kamar dulu, nyerahke bungo rampe. Bungo rampe? Yo. Apo itu bungo rampe? Bungo rampe tu tando dari penganten lanang ke penganten betino. Kalau katik bungo rampe, dak cak masuk. Oh, mak itu. Jadi, kalau istilah bahasa mak ini hari ni, password-nyo? Yo, password, ya. Ado password dalam pinggan. Nah, jadi, mestinyo penganten betino, penganten lanang tu suap-suapannyo jugo kamar. Kalau kito ni dalam keadaan lah modern ni, now, uji zaman now tadi. Zaman now, ye. Nah, jadi kito di depan puade kagek. Depan puade bae. Yo, sudah kito, apo dio tu, makan nasi kunyit, cacap-cacapan. Oh, habis itu cacap-cacapan. Yo. Masuk dengan doa, kagek baru ngamboke telapak meja untuk kito besaji makan hidangan. Yo. Ya, cuman tambah lagi, Cek. Apo? Jadi habis tadi kamar tadi, Cek, menuju ke pelaminan tu diiringi dulu dengan tarian. Yo, tari. Tari, tari apo, Be? Tari pagar penganten. Jadi penganten tu sebelum dio duduk di pelaminan jadi sikok tu, dipageri dulu oleh gadis-gadis ni tadi. Gadis-gadis? Yo, dio melok nari dulu. Oh, cuma gadis-gadis, ya? Yo, tapi penganten jugo melok nari. Oh. Melepaske hari terakhir dio tegak sebagai gadis. Kapan ado duduk tu lah resmi dio. Yang bujang idak nari berarti? Idak, tegak cancang bae jugo. Cak itu. Heeh, heeh. Nah, jadi sudah nari-nari kagek, acara-acara yo cak biaso kan, kata sambutan segalo macam. Setelah itu baru ado apo namonyo, itu, cacap-cacapan dulu, doa baru kito makan. Nah, kito nggelarke makan yang uji kamu ciri khas tadi di sinilah. Di sinilah, nak nunjukke ciri khas makanan Palembang ngidang itu tadi, ya. Heeh. Jadi, dari tarian tadi kan kito kan full dulu sikok tempat, kan. Jadi, acara dulu berlangsung jalan, setelah dio berlangsung jalan acara tarian segalo macam, ya kan duduk di pinggir, ya. Nah, doa selesai, baru ngamparke apo, taplak meja. Oh, cak kito ni tadi. Barulah polo masuk, segalo masuk tadi. Iya, iya, iya. Oi, lah lamo dak dengar polo itu, lah lamo. Nah, itu dio. Mengko lah lamo ni nak dibudayakan lagi. Mengko yang masyarakat anak mudo zaman now ni tahu budaya kito ni budaya yang paling bagus, yang menjadikan kito sebagai warga masyarakat ini, Palembang ini biso menjadi apo, menjadikan apo, kito dengan wong tu menjadi erat hubungannyo, silaturahminyo ni tadi, silaturahimnyo gitu. Jadi antar Palembang tu saling silaturahmi nian. Kan kalau selamo ini, Cek, eh? Kalau di hidangan, acara makan, prasmanan, selesai, balik, salaman. Iya, iya. Nah, kalau ini idak. Sudah acara selesai, jadi hidangan, duduk, duduk lapan-lapan. Lapan-lapan. Nah, lapan-lapan ni kan mungkin lamo dak ketemu. Iya, iya. Kawan lamo. Di situ kan dia saling sambil makan, sambil bekelakar, betanyo apa kabar, kan? Nah, itu. Iya, iya. Silaturahminyo di situ. Nah, iyo. Itulah tadi tujuannyo, salah sikoknyo, mempererat tali silaturahim sesamo warga Palembang yang selamo ini mungkin jarang betemu dan tidak terjalin. Aku pikir ini bagus juga kalau dikenal, apalagi kita kagek nak ada Asian Games. Nah, itu dia. Jadi kami ni mungkin selamo ini ado yang belum mengerti, belum tahu nian, belum hot nian istilahnyo APJI ni tadi kan. Dah gitulah kami ngadoken kawan-kawan ni tadi, "Oh, mano kalau kito ngadoke acara ini?" Sebenernyo acara ini lanjutan dari bulan Desember kemaren. Ado acara apo tu? Jadi Desember kemaren di OPI Mall, kami ngadoke acara anu, apo, ini perayaan. Perayaan Palembang. Perayaan Palembang. Jadi sebenernyo acara munggah ini dulu, baru perayaan. Nah, ini perayaan dulu, terbalik kami ni. Jadi kami kemaren nyiapke makanan kecik, makanan khas Palembang itu sampai 10.000. Jadi pokoknyo banyak masyarakat yang datang kemaren. Alhamdulillah, spontanitas bae kami dapat apresiasi dari pemerintah. Untuk nindaklanjutin ini galo-galo, akhirnyo kami sepakat, demi kekompakan kami, kami ngadoke lagi acara ini. Karno apo? Biar masyarakat lebih mengetahui lagi. Lebih komplit pengetahuannya tentang adat istiadat Palembang ni. Kami pengen dengan ado acara ini, kami pengen pemerintah jugo lebih mempererat silaturahim kami dengan mereka, kan. Dio datang hari ini, dio kenal dengan APJI jugo. Kebenaran hari ini didatangi oleh ketua DPP kami dari pusat. Nah, jadi kami jugo pengen setiap kali ado event pemerintah, event besar, event kecik, kami ni dilibatke. Dilibatke. Karno salah sikoknyo jugo kami ni memang uji wong makanan Palembang banyak, banyak. Kalau yang ngomongke cantik, cantik. Tapi yang higienis sanitasinyo tu pas nian tu, belum tentu setiap kue tu ado. Nah, jadi kami ni sudah terdidik di segalo bidangnyo, segalo bagiannyo. Kami pengen jugo setiap tamu yang datang ke Palembang ini, dari turun pesawat, dio sudah ngerasoke Palembang, hawa Palembang. Hawa Palembang, ya. Makan apo khas Palembang. Bejalan, masuk hotel, di hotel ado jugo kue Palembangnyo. Sudah itu dio ke mano, tececep lagi Palembang. Jadi kagek kapan dio lah balik dari sini, oi, tekenang nian dengan Palembang, dengan wong Palembangnyo. Nah, kak balen lagi. Nah, itu dio yang dicari tu. Balen lagi. Itu yang nak kami pengenke tu kiro-kironyo. Nah, kami nak tahu ni, apo bae yang diidangke buat makan kito agek? Nah, cubo, Cek. Ha, Cek Eli, Cek Eli. Yang nak diidangke ni, terutama kalau makanan Palembang itu malbi. Malbi? Yo, kari. Ini apo tu, ayam kecap. Ayam kecap. Sambal goreng buncis. Polo nanas. Polo nanas. Yo, sambal nanas. Sambal, oh, aku seneng kan sambal nanas. Nasi minyak di dalam dulang. Nasi minyak di jero dulang, yo. Yo. Itu bae, yo. Jadi yang makanan-makanan inilah, makan makanan yang dak pernah wong temui kalau dak dimakan hidangan intinyo tu. Ado pentolnyo jugo, ado sambal goreng buncis. Kalau seingat aku, zaman waktu aku kecik dulu, memang masih galak ado wong ngidang. Nah, cuma kalau mak ini hari kan wong nak praktis bae. Nah. Ngambek dewek sekarang, Cek. Ya, tadi apo? Sistem apo tadi? Pancisan, apo? Iya, pancisan. Nah, kalau ngidang ni sebenarnyo di situlah letak apo? Kerjasamo. Jadi kalau yang lanang-lanang tu, pas ngidang, nah, saling sambut. Saling sambut itu lah. Itu yang ini, yang ciri khas kito. Tadi apo istilahnyo? Kerjasamo. Kerjasamonyo, gotong royong. Itu khasnyo masyarakat Palembang. Masyarakat Palembang. Apolagi yang Cek Susi tadi omongke tadi, pas kito lagi makan tu yang belum ketemu nanyo apo kabar, sekarang begawe di mano. Nah, memang wong Palembang tu panjang silaturahimnyo. Ya, mungkin tadinyo yang dak kenal, dak tahu, jadi tahu. Yang tahu tadinyo dak katik lokak, pacak dapet lokak. Karena silaturahmi tadi, kan? Silaturahmi. Jadi intinya acara ini ngenjuk tahu adat istiadat Palembang ini, selain tato caro adat istiadat itu, menjalin silaturahmi intinya. Bener nian, Cek. Oke, Cek Susi, Cek Eli, makasih untuk informasinyo ke pemirsa kito. Mudah-mudahan pemirsa kito pacak tambah pengetahuannyo tentang adat istiadat Palembang kito ini.